มีเท่าใดก็หื้อว่าเท่านั้น วาจ๋าอันใดก็หื้อได้มี อย่าหื้อได้มีโกธะ อย่านับพร่างโดยซอกปอก อย่ามักพร่างเอาเข้าของต้าน อย่ากล่าวกำมานะสักใหญ่ และสหาว กำฝูงนี้บ่โก้น เป๋นคนใจ๋จักนั่งนี้ หื้อได้เยี่ยงตี้ อย่านับนั่งสองหน้าผู้ใหญ่ อย่าใส่สินไหมเก่ต้าน อย่าเอา กำเม่ปิ๋นเม่คู่ จักนั่งนี้หื้อวินจากโตษ อย่าได้นั่งตี้ตางเตียว เป๋นคนก็หื้อได้มีเต๋จ๊ะสี่ประก๋าน กระตำอันใดก็หื้อได้แล้วเก่อันนั้น กล่าวกำอันใดก็หื้อได้เป๋นอันนั้น อย่าได้กล่าวกำเยาะเย้ยอันบ่เป๋นประโยชนะ ตี้จักกล่าวโดยโลลาหินีก่อน ยามใดจี้หาโลหุงข้าว ตื้อดับเต้าเต นา ยิงบ่ฮู้กำอาย ใจ๋บ่ฮู้กำเผิด จักเนิดเดือดเน่อร้อน ใจ๋ไฟจักลุกใต้น้ำ แล้วจักกล่าวกำผิด จักโก๋นฟันกั๋นต๋ายนับหมื่น มักยื่นถ้อยเยาะกำ กุนบ่ดีป่อยเล่งลิ้นเก้ง กล่าวกำพร่าง ไพร่เมืองข้างอกแตก ยะแยกอ้างกำเสิก ตื่นเดิกปัดกั๋นมาแวดล้อม เอิ้นป่าวเรียกหากั๋น เสียงแน่นเนิงด่าคม ไฟลุกลามตุ๊นเมืองตกแห้ง กุนแสวงหากำผิด ลูกฮู้ธรรมบ่ฟังกำป้อแม่ จะดูแคลนผู้เฒ่าผู้แก่แล ต๋า นายเจ้าขุนมักอุบายไหมไพร่ ใส่โตษน้อยแต่งไหมกิ๋น อ้ายบ่ฮู้กิ๋นสี่ ยี่บ่ฮู้กิ๋นสาม กาฮ้องเมิงตื่นโต้ง บกน้อยล่มปิ๋นหนอง บ้านจองละเสวาง ไปค่อนข้างอยู่ริมเมิง ผาเริงฮู้กำบ้าน กุนต้านโฟโยงโยง ขุนนางเริงบ้านนอก ขุนอยู่ขอกเมิงหลาย ฝูงคนมีบ่ใจ้น้อย เล็กน้อยใจ้กำเมิง กุนตังหลายจักโจรกั๋น ปิ๋นโจรอยู่ป่า ด้ามดาบลี้เหลือโต ก้าวัวแปงเหลือก้าม้า ก้าข้าก็แปงเหลือก้านาง คนคร้านเวียกเต่าจักปากหลาย เสียงบ่พร่ำเพลงผู้เฒ่า เขาบ่ลัก เขาปองลักเอาเข้าของอยู่พงไพร เจ้าบ่ฮู้ล้ำกำผิดก๋านอันจอบ เตียนย่อมโดยอาธรรม กำลายเป๊กำลัก กุนตื้อไว้ว่อง ต้าวออกแต่งไหมกิ๋น ยามนั้นบ้านประสาเถน จักปิ๋นเวรเก่กั๋นบ่ขาด เกิดพระเทศราชเมืองใด ก๋านจิบหายจังมาค่อย ผู้มีผญาเปิงฮู้ไว้แต่งดาแหน หื้อมีคุณอันแควนยิ่ง ก้อยคุ้งควายสร้าง อย่ากล่าวอ้างดังป๋ายหลัง โบราณมีกล่าวไว้ หื้อแจ้งเก่ไพร่ฟ้าแลขุนนาง ก๋านกิ๋น ก๋านอันปิ๋นคุณสร้างกิ๋นสุดโจ หื้อแจ้งโตโลก๋า ปิ๋นถาไว้ปานแว่น หื้อปิ๋นแก่นโบราณ ก็มีห้าประก๋านดังนี้ บทถ้วนสองนี้ว่า เมื่อใดสายฟ้ากี่ติ๋มตุ่ง ผีหุงเตียวอากาศ เฮ็ดฟ้าฟาดลงมา แผ่นดินหนาไหวหวั่น สายฟ้าปั่นไปมา กุนจ๋ากั๋นสาดสาบ ถีดาบไม้มากิ๋น กุนหาศีลหาบุญ ผู้น้อยใส่ปิ๋นขุนบ่ได้ ผู้น้อยใส่ปิ๋นขุนบ่ได้ ไม้ต้าวแล้วป่อยลุก กุนคุกคิกต๋ายง่าย กำต๋ายง่าย แล้วจื้อคลื่นผีแล่นปืนแล่นก๋องแล่นโต้ตองตกแดน เสียงปี่แคนตกเมิง เผลอออกหน้าผาสะท้า อีกสองตาลับอยู่ เจดีย์บู่เป๋นควัน แผ่นดินแล่นป่อยแตก สายฟ้าแถกคนต๋าย สะหลาหนองก๋ายเป๋นเลือด แม่วัวเกิดแก้มหมู แม่หนูกัดกิ๋นข้าว ไก่เถินเฒ่าลงเมิง เส นาเลิงจังไพ เจ้าเจ้าใส่กุบลง หมู่จี้ธงตื้อดาบ ตุ๊นข้าวหลาบเสโมลง หน้าตุงลงต๋ายซ้ำ น้ำบ่แห้งเปื้อขอกิ๋น ผู้น้อยใส่ปิ๋นขุน กำเมิงปรุงบ่จ้าง ปิ๋นเต้าหางกั๋นบุญ คนน้อยหมายกิ๋นเมิง เปียวไฟเลิงโตฟ้า คนอาพมาศย์ฟงจี้ กาดำจิ่งลังลง ลงเข้าเตะลังกาตุกเตด เป็ดผู้ขึ้นเมไก่ จั่งใหญ่ไปถาดง่า หมูสัมมาตุกตี ปีก้วยเกิดสองอัน พระจันทร์ควันโต ฟ้า หมาออกลูกสามโห สัตว์ปิ๋นโตหลายมาก หกมองหากสะดินหนี ลมผีซิวปั่นกว้าง จ๊างเกิดลูกปิ๋นควาย โคก๋างลงเมิง มาอยู่บ้าน เป็ดไก่ตานนึ่งขัน ยามค่ำสะหลาน้ำเกิดไป ผาปิ๋นป๋าอยู่จุ่มอยู่ใต้หาด สายฟ้าฟาดเจดีย์ ผาสะหลีบินตกแดน จั่งมาแล่นก๋างคืน ธนูปืนปิ๋นเลือด ก๋านตังหลายมวลฝูงนี้ เกิดพร้อมตุ๊กอันแล